Turaga, me vakavinavinakataki na Kalou ena vuku ni tiki ni yakavi vinaka oqo, ena kena rawa ni mai vatavata tale e dua na cakacaka ni dua na yabaki. Sa koya na kena mai rawati e dua tale na sere. Vakavinavinakataka ga vei kemuni na dau ni veitokoni ena matasere oqo na Leba Boi Yawa e Lomai Nasau. Au kila ni sa oti e dua na yabaki, ena mai na yabaki sa oti keitou sega ni vakarautaka kina e dua na katokatoni ena vuku ni dredre eda mai sotava, ena vuku ni mate eda sotava tiko. Keitou sasaga vakaukauwa ena loma ni yabaki oqo ke rawa ni keitou biuta i tuba e dua na katokatoni. Au kila ni sa vakavotukana, ka rawa ni keitou mai biuta kina i tuba, ni qai nanamaki tiko mai ena vuku ni kena na mai tavuci tiko na kena yaloyalo vata kei na sere, na kena biu i tuba na sere. Au na vakamacalataka tu ena siga nikua. Vakavinavinaka tale ga vei na Qele Cake Production ena kena tabaki tiko na iyaloyalo oqo, vakabibi na kena caka na clip ni sere. Ka sega ni guilecavi na bula nei Manu Reiloa ena Aotea Recording Studio ena kena biu vata na ivakatagi kei na sere, ena kena produce i tuba na sere. Sega tale ni guilecavi na nodratou bula na cauravou, na nodratou dui vuvale, kena sasaga tu ena siga kei na bogi, sagataki na sere. Au kila ni sa mai rawati ena kena sasaga e biu kina i tuba. Sega ni guilecavi kemuni na dau ni veitokoni, yalodina ni dau muria tu na matasere na Leba Boi Yawa ena veiyabaki sa oti. Au kila ni mai oti e dua na yabaki, gauna balavu, sega e dua na ka e biu i tuba. Au kila ni sa kena yabaki oqo sa rawati na sasaga oqo ena vuku ni nomuni veitokoni, ena nomuni gagadre. Keitou mai rawata kina na vuku ni sere keitou na mai biuta tiko i tuba. O ni nanamaki tiko kina ena loma ni vica na siga mai oqo, sa na biu kina i tuba na yaloyalo yavala kei na kena tavuci i tuba na sere keitou na mai biuta tiko i tuba ena siga nikua. Ena vakamacala lekaleka ga na sere keitou na mai biuta tiko i tuba, sa i koya na yaca ni sere oqo na O Vatu Jasiva. Au vakamacalataka vakalekaleka baleta na Vatu Jasiva. Au kila na vosa oqo na Vatu Jasiva, volai na iVolatabu, sa dau vakayagataki vakalevu na sere. Ia oqo na vatu talei, kena vakamacala vinaka ga ni caka oqo na vatu talei. Ni dua na ka e talei, e dua na ka e mareqeti, o mareqeta, e dua na ka maroroi. E sa tukuni koya vakavinaka tu na talei, na vatu talei. Ia e tautauvata tu ga kei na Vatu Jasiva, ko biuta tiko me yaca ni sere ena yakavi nikua. Ia, oqo na kena italanoa sara e dua na cauravou ni Kadavu kei na dua na goneyalewa ni Beqa. Goneyalewa ni Beqa oqo sa tu ga mai Amerika. A gole ga mai vagade o goneyalewa, a gole mai, mai donumaka e dua na soso yaqona, a gole tale ga yani kina o cauravou. Sa lako tu na soso yaqona, sa vakasama tiko o cauravou me taroga mada na goneyalewa oqo se goneyalewa ni vei, se sa vakawati, se se goneyalewa. Sa qai vakatagi iratou tiko na nona itokani era tiko vata na bogi ni siga ya. Ia sega ni kila o cauravou ni bogi tiko ni siga ya sa na biubiu kina na goneyalewa, me sa na biuti Suva kina me gole sobu i Nadi se na nona golegole sara yani i Amerika. Qai gole sasaga kina o koya me raici goneyalewa me sa lai taroga vakadodonu, sa dodonu beka me sa lai taro. Qai gole me raici goneyalewa, sa tukuni ni sa vodo goneyalewa, sa lesu tale i Amerika. Mai cava tu ya na nona vaqaqa o cauravou na bula ni goneyalewa. A caka e dua na ivolamata, lako mai kina e dua na post, caka kina e dua na ka ena ivolamata. Qai ra comment ena vuku ni post ya. Rau qai comment vata o rau ena loma ni post qo, rau sega ni kila. Rau sa qai raica o cauravou ni goneyalewa ga a vaqaqai koya tiko na bogi ni siga ya. Koya ga rau sa raica ni ratou comment vata tiko ena loma ni post ya. A tekivu ga na nodrau veitalanoa, rau add friend, rau mai inbox, rau mai veitalanoa tu loma ni dua na yabaki. Sa tekivu me rau sa siro wai ni wai titobu ena vuku ni nodrau sasaga me rau sa tekivutaka e dua na vuvale. Ia o cauravou a sotava mai na bula dredre na nona bula, goneyalewa tale ga a sotava mai e dua na bula dredre. Rau qai mai veiwaseitaka na vuku ni bula dredre rau dui sotava kei na veika rau sasagataka me rau vakataucokotaka kina na veitalanoa rau sa dei kina. Gauna balavu rau veitalanoa voli mai kina ya, sa tekivu me curu tale ga ira na noda ilala, da kila vinaka, ena nodra sasaga me mate beka ni tiko goneyalewa mai Amerika. Ra sa tekivu sasaga na vakacuru vosa vei goneyalewa, ratou na weka i goneyalewa, me ra tagusuka kina na veidinadinati rau saga me rau mai vakataucokotaka na cauravou. Ia vinaka ni loma ni qaqa ni sere kina, o biuta tiko na vosa na waqa vata, rau qai waqa vata tiko na veika rau sasagataka me rau dei voli ena vuku ni dina rau dina voli kina. Me yacova na kena iotioti, sa i koya me rau vakamau. A mani yaco na veika kece rau sasagataka ya. Dina ni rau se veiyawaki, sa qai sasagataki tiko na veika me rau lai tu vata tu kina. Ia na ka me rau volai vakapepa rau sa rawata ena vuku ni tikina ya. Ia na korasi ni sere qo sa qai cavuta tiko qo o cauravou, nona vakamacalataki goneyalewa tiko. Sa qai vakataka tiko na vosa, na vaqara o koya na vosa talei. Me okataki na ka ni kila na goneyalewa tu i loma i Amerika, na ka talei taucoko tu Amerika. Sa qai tukuna tiko o koya na loma ni qaqa ni sere qo, o Vatu Jasiva e loma i Amerika. Qai tukuna tiko o koya na loma i Amerika taucoko e duadua tu na vatu talei au raica na loma i Amerika. Ya beka na vakamacala lekaleka me baleta na sere qo o Vatu Jasiva. Ni qai nanamaki mai kina na kena tavuci tiko i tuba ena loma ni vica na siga mai qo. Na vale.